Laboura ye la tue religion, neilha tenes que te fintar. L sacho ye l pendon, l trator, l tou altar. L stábulo ye la eigreija, la huorta, l santuairo. Las canhonas, l coro, tu, l sacristan agrairo. L tiempo, l profeta, que regula la tue bida, nas sues eiternas mudanças, la lhuna ye la tue Bíblia. Por esso, quemunga siempre, antes i apuis de las regas, la cóngrua ye l subsídio que ben de Bruxelas. Trai ls 10 mandamientos nas trabas de l atrelado, alhebantar cedo pula fresca, seia demingo ou feriado. La ciguonha ye la cruç que deixeste apodrecer. Agora, agora hai outra lhuç que te fizo renacer. Laboura ye la tue religion.